Suya, nhar-a usiɣ-d ad ssiwreɣ x ij n lmewḍuɛ ithimma-neɣ s waṭṭas. Netta, lḥemdulillah, Sidi Ṛebbi, ikkat anẓar g ussan-a mliḥ di tammurt-nneɣ. Ma wani ɣella anẓar, nɛam a Sidi, ɛla ḥeqqu u ṭriqu, ij n xaṭar meqqran. Maca mara cek d afeǧǧaḥ, ḍaruri ɣac tammurt-nnec, ḍaruri ma tessexdem ḥacakum ij uɣyur, ḥuma ad icarz tammurt. Umafwami walṭan, biduni, iraq fi tbuḍ hwal, biduni, aɛeddis yetɣerɣar, biduni, s jjuɛ yettṣeffar, biduni. Yeɛni découragé. لا، راه هذاك المشكل ديال غلاء الأسعار إن شاء الله غادي يتحل، وراه اللجنة اللي مكلفة بهذه المسائل هذه راه غادي تجلس مع اللجنة اللي هي خادية هذا ال marché ديال هذا الشيء هذا، لحقاش اللجنة اللي كانت مكلفة راه عطات للجنة اللي غادي تاخذ القرار، واللجنة الأخرى اللي غادي كذا، واللجنة، واللجنة، واللجنة. إلا فهمتوا شي حاجة فهموني حتى أنا. U ma necc wa fhimeɣ walu, wa fhimeɣ walu a ɛibad Llah. U din baɛḍ leḥwayej, yeɛni ttaman-nsent iɣra di Remḍan. Incallah ṣafi a ɛibad Llah, u ɛaqreɣ tumaṭic di Remḍan tuɣa tarxes, ha? Xza ma yteddni ɣla. Itarjaɛ, ɛemmru ma ɣa yedden. Hada lmuckil. Da yettedden mɣab, wac itsubar ɛawed. Ṭṭaq d ṭṭlaq, wenni yeṭṭsen ad ifaq. Ṭṭaq d ṭṭlaq, wenni yeṭṭsen ad ifaq. Arḍa usɣar u tkam ad ifaq.